A hmasan, thlirtu mipuihai, rengin chibai ka buk cheu a. Le chanchin tharhai ei hung suklang zeu zeu khawmin, tulai chu chanchin thar lakkhawmna tieng pang le chanchin thar tieng pang hi ei hung zamsan deu tiin la, ei hung thaw rak ta naw a. A hmasanin mi hrietthiemna ei hang ngen ni sien la, chanchin tharhai, news-hai lakkhawma, chanchin mipui hriet dinga hang suklang ding chun ei hun izir neihai khawm a hung ṭul hlak a. Chuleiin chun hieng ang content, hnam thil, hnam politics tieng amanih, annawleh hnam thil tieng amanih, vlog amanih, a remchang ang angin video hi ei hung upload pei lem ding a ni ta. Mi lo ngainatuhai po poin hma mi lo lapui zing dingin in lunginsietna ei hang ngen a. Chun Hmar ṭawng hmangna kawnga hin mihriem ei piengna, ei seilienna a inang naw ang seng hin ei thiem danhai le ei ṭawng hmang danhai khawm a lo inang ngai naw khawmin, inhrietthiem hram hram tum ei tiu a. Comment mawi naw tak tak hai ei hang tiem hin a lem a lo intak hlak leiin, comment hung petuhai khawma a sie tieng ni lovin, inchuktirna ṭhat tieng pang amanih, inchuktirna tieng awn zawngin amanih comment inpe ngei ei tiu a. Hma mi lo lapui zing dingin in lunginsietna ei hang ngen a nih. Chun hnam tieng pang hi thiemna, varna, politics, political tieng hin hrietna ka lo nei naw khawmin, hnam tieng pang hin inhnikna, politics tieng panghai khawm hin ngaivenna nasa tak ka lo nei hlak a, ka mimal te te hin. Chuleiin hnam iengtin am ei hnam ngirhmun hi a um a, hnam ta dinga mihaiin iengtin am, hnam chanpuihaiin iengtin am politics an khel a, hnam chanpuihaiin iengtin am, ei politician, Hmar politician-haiin iengtin am Hmar hnam hi dawm sanga iengtin am Hmar hnam hi ṭhuoi kai an tum a ti chu, an thil ziekhai, an thil hrilhai hi ka lo ngai nasa hlak a, ka chan tawk te te hin inhawi ka lo ti hlak a. Chuong ang chun tu khawm hin Pu Vanlaldit Hmar hin ama hi hnam politics, Hmar politics ti hin WhatsApp-a hai hin thu a hung ziek rawp hlak a. Hi hi a thu ziek hi kei khawma ka lo tiem zie hlak a. Chu chu leiin hi hi a thu ziek vawizana ka hang hmu khawm hi ṭha ka ti a. Chu leiin hi hi WhatsApp-a lo fe dar ta sien la khawm, WhatsApp-a hin lo indar ta sien la, lo viral ta sien la khawm, subscriber tam tak haiin, in la hmu zo naw thei. Annawleh WhatsApp tieng panga van interest rak lo, upat tieng hnunghai dam amanih, lekha WhatsApp tienghai tiem mumal thei ta lo hai damin, zal hmuna dam, sinthaw lai damin, ei Hmar politics ti Pu Vanlalditin a ziek hi in lo ngaithla ve dingin, ei hang ring a. Chu lei chun, chu beiseina lei chun ei la hang suk suk hram hram ding a ni a. Chun a tiem tieng pang khawm hi ei thiem ei ring rak naw a, in duthusam tak khawmin ei hung tiem suk thei naw thei a nih. Amiruokchu ei hril ang khan, ṭawng ei hung hmang danhai hi, ei umna hmun le ei seilienna izir peia hi ei ṭawng hmang hi a um a ni leiin, ei ṭawng hmang danhai khawm mi lo hrethiem in ta, in mi lo ngai pek hram hram dingin ei hang inngen a nih. Hmar politics ti hmangin Pu Vanlaldit Hmarin a ziek hi hang suklang ei tih. Hmar nauhai hin ei khawvel pal phak chin le inhmein lekha inchuk le sawrkar sin tieng panga mihai ei ang ve phakin an lang. Kohran ram le Pathien thu hrietna kawnga mihai hnung ei hnawt bik niin an lang nawh. Thu le hla, literature tieng pang lem chu ei khawvel pal le inhme chun ei phak hla tain an lang. Hla khawm a hun le hmun izirin sak ding a kimin ei nei thlap a nih. Ei inṭanna inhma hle sia, ei hmasawn thei nawna chu politics tieng pang hi a nih. Election politics, ram le ṭawng politics hi hma ei sawn nawna a ni leiin, vawisun chen hin ei lampui hraw siem ṭhat zai rela, lampui indik hraw nekin hmalak dan ding mumal tak khawm hre loin, ei inṭhung inmuma hunin a fen suok chu a sie a ṭha hril loa pawm dingin ei lungrila thuthlukna ei siem zo vawng ta niin an lang. Hmalak tum loa ei inṭhung inmumna san taka inlang chu hmalak ei tum khawmin ei inpalbuoi hlak leiin, thi le thi, dam le dam tia politics lampuia kalchawi ṭan khawm hi ei ngam ta naw niin an lang. Ram politics Assam state sunga NC Hill Dima Hasao hi ei ke innghatna a ni hlak. Tu ruok hin chu ei ke innghatna an phet ta leiin ei beidong le sin khawm hmalak dan ding mumal tak ei hriet ta naw leiin media hmanga ei ṭawng suokhai khawm zawng mang si ang elin eini le inkara, eini inkara intumintu ei ṭan mek. Sawrkar sin tlawm te te Assam sawrkar hnuoia ei hmu vehai hi politics-a ei lampui hraw indik lei chu a ni der nawh. Politics appointment umna Dima Hasao sunga tulaia sin chin khawm ei hmu phak ta nawna hin ei ngirhmun indik tak a sukchieng. Chun Dima Hasao sunga hin ei ram delna lien tak hnam buoi leiin ei chan ta a. Tu hin Jinam biel tieng Mirawng laka ei ram lien tak ei chan ṭan mek niin an lang. HPCD Assam region le politics le IPF politics in ram politics tieng pang hin ei ngirhmun pilhmang ṭan zing hi an sanhim hne naw ding zie an lang ṭan zing ta niin an lang. Cachar Barak Valley Hills Tribe Development Council hi tu hin ei hnamin chairman chel inla khawm census fel fai tak election a um thei huna Mirawng le Khasi haiin an mi lak pek dingin ring inla ring suol kher naw mei ni. Hmar Autonomous Council Assam riek hi Cachar Hmar hnam haiin hmu thei ngirhmuna ei um. Amiruokchu Autonomous Council annawleh Development Council nawr dawk thei ding ṭhuoitu an um nawin an lang a. Mipuiin inhnikna ei nei naw bawkin an lang. Chuleiin an khat tawka hrilrik bak hi hmalakna tak tak neiin rinumna tam tak tuor huoma ram nawr suok tumna iengkhawm umin an lang nawh. Mizoram SHC inthlang le Sakawrdaia SHC Secretariat bawl bak politics hmasawnna iengkhawm a um nawh. Boruok inri vel mei mei a nih. Hma tieng pan theina politics lampui hraw tumna iengkhawm umin an lang nawh. Manipur hi MLA ei nei a, CSO le kohran pawl innghatna a nih. Mi thiem khawm ei tamna hmun a nih. Ei inring phakna khel tieng Pherzawl District ei nei ti bak chu politics rama hmasawnna hmu ding pakhat khawm ei nei nawh. Pherzawl District khawm hi district fe dan ding pangngai hraw thei lovin vawisun chen hin a la um. Hi hin ram enkawlna tienga ei hnuoihnung zie a suk chieng hle. CSO ṭhuoituhai le politician hai hi vision neia policy riruonga hla taka ena kalchawi tumna an nei naw niin an lang. Tulaia buoina le inzawma ei lampui hraw khawm hi riruongna ṭha tak neia short term le long term policy neia kalchawi ei ni naw leiin political solution um thei huna Hmar hnam hin politics ra sik ding ei nei ring a um nawh. Ṭawng politics. Assam rama Hmar Literature Society ṭhuoituhai taimakna leiin Hmar ṭawng hin sorkar hriet a hlaw phak a, hnam lienhai lai inchukna hmuna hmun poimaw a hluo phak a nih. Manipur-a literature tieng hmasawnna lampui ei hraw ve leiin lawm a um hle. Assam le Manipur Hmarhai leiin Hmar ṭawng hi a la thi naw niin an lang. Amiruokchu sorkar tienga innghatna ding institutional support a um naw leiin ieng chen am dawl khawm ringawtin ei fepui thei ding hril a harsa. Hi lei hin Hmar Development Council, Hmar Autonomous Council hai hi Assam le Manipur-a ei mamaw bek bek a nih. Mizoram hi inṭhang dawk thei ṭhak loa Hmar ṭawng dip rala umna hmun a nih. Mihriemin mani ṭawng ngainatna chang hre naw chu Pathienin a siem dan lampui a hraw naw a nih. Mizoram-a Hmar tam tak ei um a, ei umnain a zir naw leiin Hmar ṭawng ei hmang thei naw thu ei hril. Assam rama hnam chin lem, Mising, Deuri a dang dang hai hi Ahom lalhai awpdena hnuoia an um leiin Assamese hai ang chiin Assamese ṭawng an thiem a. An ṭawng ruok chu an theinghil naw reng reng, anni kara an ṭawng an hmang hlak. Mizoram-a Lusei ṭawng hi Mizo ṭawnga pawm a nih. Ei renga Zo hnathlakhai ei inbiek pawna dingin Mizoram sung chau ni lovin Mizoram puotienga chenghai khawmin Mizo ṭawng ei thiem seng a ṭul. Amiruokchu Mizoram-a pieng le seilien lei dam, inpem lut leia Hmar ṭawng ei theinghilna hin Hmar hi hnam depde, hnam invet ei ni zie a suklang chieng hle. Mani ṭawng ang chiein Mizo ṭawng hi ngai poimaw a ṭha. Amiruokchu mani ṭawng theinghiltu chu Pathiena inthawk malsawmna dawng thlak a ni naw leiin Hmar hnam hi a hmakhuo ar nekin an zum pei niin an lang. Ei Zo hnathlak chanpui sap rama umhai hin an ṭawng an theinghil naw niin an lang. Hmar nau ruok chu Hmar le Hmar kara insieng khawm Europe le USA rama um chun Hmar ṭawng an hmang thei naw. Hnam depde Pathienin ṭawng a mi pek khawm ngaina loa hnam ei ni leiin a tung zawngin hnam dangin hma sawnin an kaisang laia a suk zawngin ei intawl hi a mak naw hle. Le, ngaithlatuhai popo chunga lawmthu a tharin ei hang hril nawk. Nisienla, channel i vawi khat enna a ni chun mi lo subscribe pek la, notification bell mi lo on pek la, i nuom a ni chun share khawm mi lo thaw pek i ta, comment hai khawm hung peng i ta. Chun video ei hung siem nawk a, hma tieng peia Pu Vanlaldita inthawk dam, annawleh ei hnam ṭhuoitu mi var tak tak haia inthawk damin ei hnam hma ei sawnna ding le hnam ta dinga politics, hnam ta dinga politics-a hma ei sawn thei dan ding kawng an hung dap a, lekha an hung ziek hai ei hung suklang pei ding a ni leiin, hma tieng hun peia khawm mi lo thlawp a, mi lo support pei dingin in rengin a tharin in lunginsietna ei hang ngen el khel. In rengin hun hmang lo inhawi seng ro.